Hai, pilsatai ia nambegipa somaini bakna Isolko miteltaina kusi ong·bea. Aro nisoenggipa sakanti sakprakprakkon Gitel Jisu Kristoni bimungo anga pilsatai rimchaksoa. Indake somaini bako ian gnigipa bak ong·enga, an·chingni Bible study, a·bachengani. Unigimin, na·simang sakanti sakprakprakkon gisik ka·tong gimikchi mitelchengna kusi ong·a. Na·simangna Isol bang·bea patiani aro dakchakanirangko on·e dilchina angni skanggipa bi·ani ong·a. Indake da·al attamode an·ching Isolni ia a·gilsakko ong·atani gimin kan·dike chanchirimaniko dakna. Indiba anga gimikankode na·simangna haida mesokatjanaba donga, agre bakroduganaba donga. Unigimin kan·dik kan·dik dake an·ching Sastroni bakrangoniko nianggen. Skanggipa an·ching indake nina nikna gita man·gen. Ong·atani, Isolni ia a·gilsakko ong·atani gimin. Namo creation. Ong·atani, Isolara ia a·gilsakko ong·atna gita adita salrangko, ba adita bilsirangko jakkalachim. An·ching Sastro an·chingna maidake agana, an·ching Sastroniko nianggen. Basako Isolara salgi aro a·ako ong·ataha? An·chingna Sastroni bako A·bachenga odhai 1 pod 1-oni pod 2-ona nigenchim ong·ode an·ching iako chu·gimik nikna gita man·gen. Mo, A·bachenga odhai 1 pod 1-oni pod 2-o indake sea: Chengon Isol salgi aro a·ako ong·ataha. A·a porongrong aro bangbang ong·engpitichim. Aro andalani chi tu·ani kosako dongachim. Aro Isolni janggi chiko ganggopengachim. Chansok mingsokna ampilgijagipa chasongrang, salrang, bilsirang, una skangan Isolara salgi aro a·ako ong·atahana. Ka·sara ripengrang, chengon, an·chingni channa mingna amsokpilgijagipa bilsirangko chengon agana. Unigimin ia chengon Isolara salgi aro a·gilsakko dakaha. Gnigipa salo Isolara maiko dakskaha? An·ching A·bachenga odhai 1 pod 3-oni pod 5-ona poraiskana. A·bachenga odhai 1 pod 3-oni pod 5-ona: Aro Isol inaha, seng·ani dongchina. Skanggipa Isolara seng·aniko nangnikaha, mo. Uni ku·sikchi, uni ku·bibachin aro uni ku·rangchin seng·ani dongchina. Unon seng·anira ong·katba, seng·ani ong·baha. Unon seng·ani dongaha ine agana. Unon Isol ua seng·aniko name nikaha. Seng·ani dongchina, unon seng·ani jra dake re·baa. Ia seng·aniko Isolara namnikahana. Name nikaha. Unon Isol seng·aniko andalaoniko dingtang dakaha. Mo, seng·aniko andalaoniko dingtang dakjok. Aro Isol seng·aniko sal, aro andalaniko wal mingaha. Aro attam aro pring ong·ahaoa salsa ong·aha. Skanggipa salode Isolara andalaoniko seng·aniko ong·ataha. Uni ja·manode gnigipa salo maiko dakaha? Hai an·ching A·bachenga odhai 1 pod 6-oni pod 8-ona indake sea: Unikoa Isol inaha, chini jatchio bangbang ong·china. Aro chirangko bakgni dake dingtang chi dakchina. Unon Isol bangbang dake bangbangni kosako donggipa chioniko bangbangni ning·o donggipa chiko dingtang dakaha. Unon uandaken ong·aha. Unikoa Isol ua bangbangko salgi mingaha. Aro attam aro pring ong·ahaoa salgni ong·aha. Gnigipa salode Isolara salgi aro chini gisepgriko bangbangko ong·ataha ine an·ching sakkiko nikna man·gen. Balwako on·gipa bangbanggipa biapko Isolara ong·ataha. Unikode gittamgipa salo Isol maiko ong·ataha, an·ching niangna. A·bachenga odhai 1 pod 9-oni pod 13-ona poraigenchimode an·ching uko nikskana man·gen. Unikoa Isol inaha, salgini ning·o donggipa chirang biapsano tom·china, aro a·gako nikseng·atchina. Unon uandaken ong·aha. Unon Isol a·ako a·a mingaha, aro chirangni tom·aniko sagal mingaha, aro Isol uko name nikaha. Unikoa Isol inaha, a·a bimik, bitchri gnanggipa samko aro a·ani kosako jattang gita bitchri gnanggipa, bite nanggipa bolko chaatchina. Unon uandaken ong·aha, chong·motan a·a bimikko, chong·motan jattang gita bitchri gnanggipa sam aro jattang gita bitchri gnanggipa bite nanggipa bolko chaataha. Unon Isol uko name nikaha, aro attam aro pring ong·aoa salgittam ong·aha. Gittamgipa salode Isolara chi aro a·ako dingtang ong·ataha. Uni ja·manode gittamgipa salon a·ao bimik nagipa sambolrangko, bitchri gnanggipa, bitchil donggipa sambolrangko Isolara gittamgipa salode uni ku·sikchi, uni ku·bibachi, uni ku·rang ong·ataha. Chiko sagal ine Isolara mingaha, aro a·arara nakatgipako a·ga ine mingahana. Ia a·gao chana gita dingtang dingtang ma·manti jattangtang gita Isolara bitchil donggipa, bitchri donggipa, bimik nagipa samrangko ong·ataha. Namnamgipa, silsilgipa, bitchil donggipa, cha·na namgipa bite, bolam biterangko Isolara dakaha. Jedake apple, grapes dakgiparangko mo, nana rokom mandeni janggi tanganio cha·e janggi tangna man·gipa biterangko, bitchil donggipa sambolrangko Isolara ong·ataha. An·ching niangna, brigipa salode Isolara maiko ong·atskaha. Hai, an·ching A·bachenga odai 1 pod 14-oni 19-ona poraina. Uanon indake sea, unikoa Isol inaha, waloniko salko dingtangatchina salgini bangbango teng·sugiparang ong·china. Uarang chin aro karirangna aro sal aro bilsirangna ong·china. Aro a·ao seng·atna ine salgini bangbango ua teng·sugiparang ong·china. Unon uandaken ong·aha, aro Isol dal·gipa ronggni teng·sugiparangko dakaha. Dal·gipa teng·sugipara salni pamong aro chonkalgipa teng·sugipara walni pamong ong·china ine dakaha. Askirangkoba ua dakaha, aro a·ao seng·atna aro sal aro walni pamong ong·china, aro seng·aniko aro andalaniko dingtang dakchina Isol uarangko salgini bangbango donaha. Aro Isol uarangko name nikaha, aro attam aro pring ong·aoa salbri ong·aha. Brigipa salo Isolara sal ja askirangko, dal·dalgipa teng·sugipa sal aro jarangko dakahana. Mo, iarangchin an·chingni bilsi aro karirangko ma·sina channa man·a gita Isolara andakgipa teng·sugipa, chansok mingsokna ampilgijagipa askirangkoba Isolara uni ku·bibani ku·rangchin ong·ataha ine an·ching nikna gita man·gen. Brigipa salo Isolara sal ja askirangko dakaha, jedakode bilsirangko, karirangko channa man·a gita Isolara an·chingna sal ja askirangko patiaha. Unikode bongagipa salora Isol maiko dakskaha? An·ching bongagipa salo Isol maiko daka an·ching Sastronikon niangna. A·bachenga odai 1 pod 20-oni pod 23-ona poraigenchimode, iano indake seaniko nikna gita man·gen. Ka·sa ripengrang, unikoa Isol inaha, chi janggi gnanggipa, il·enggipako bang·en ong·atchina. Aro do·drang a·ani kosako salgini bangbango bile rochina. Unon Isol chini jo·ong dal·begiparang aro pilak il·enggipa, janggi gnanggiparang, jerangkon chi bang·en ong·katataha, uarangko jattang gita aro pilak grang gnanggipa do·drangko jattang gita ong·ataha. Aro Isol uarangko name nikaha. Aro Isol uamangko patie inaha, jelbra jelsue sagalni chirango gapatbo, aro do·drang a·ao jelbrachina. Attam aro pring ong·aoa salbonga ong·aha. Ia bongagipa salode Isolara sagalrango, chiring chibisikrango donggipa janggi gnanggipa il·engna man·gipa pilak na·tok na·batrangko mo, a·gilsako chini jo·ongrangko aro dal·dalgipa, namnamgipa, chonchongipa, silsilgipa, pilak janggi gnanggipa, il·engna man·gipa janggi gnanggiparangko sagalrango, chiring chibisikrango Isolara ong·atahana. Uni ku·rangchi Isolara uarangko dakahana. Unon uamangara jat tangtang gita, ma·chong tangtang gita, bimang tangtang gita, Isolni ku·bibani ku·rangchi ge·ataniko manie sagalrango gapahana. Aro sako bilgipa do·orangkoba Isolara ong·atahana. Nitogipa, silsilgipa, dingtang dingtang colour gnanggipa do·orangkoba, janggi gnanggiparangkoba Isolara ia bongagipa salo ong·atahana, ka·sara ripengrang. Iandake chirango silsilgipa, namnamgipa, dingtang dingtang colour donggipa, il·engna man·gipa, siksakna man·gipa, chio donggipa janggi gnanggiparangko daka. Unigimin ka·sara ripengrang, ia bongagipa salode an·ching ma·sie ra·na gita nanggen. Sagalo chiring chibisiko donggipa pilak il·engna siksakna man·gipa na·tok na·batrangko dakaha, aro sako bilgipa do·orangko Isolara bongagipa salo dakaha. Unigimin dokgipa salora Isolara maiko dakangkuaha, an·ching niangna. Dokgipa salo A·bachenga odhai 1 pod 24oni 25 poraina. Indake sea, unikoa Isol inaha, a·a jattang gita janggi gnanggipa jilani aro malgipa aro jattang gita a·ani matburingrangko ong·china. Unon uandaken ong·aha. Indake Isol matburing jattang gita aro jattang gita a·ao malgipa pilakkon dakaha, aro Isol uarangko name nikaha, ka·sara ripengrang. Dokgipa salode dal·dalgipa matburingrangko, bimang dal·giparangko Isolara ong·atahana. A·ao malgipa aro jilani jattang gita janggi gnanggipa, jattang gita a·ani matburingrangko ong·ataha ine agana. Matburingrangko jat tangtang gita, jedake matcha, mongma, singho dakgiparangko mo, dal·dalgipa matburingrangko dokgipa salo Isolara ong·ataha, ne? Sal dokgipa salo Isolara nike dal·dalgipa matburingrangko dakaha. Indiba chonchongipakode bongagipa salon dakaha ine an·ching nikna gita man·gen. Unikode, A·bachenga odhai 1 pod 26-28o ine agana. Aro Isol inaha, an·ching an·chingni jagring gita aro an·ching gita mandeko dakgen. Aro uamang sagalni na·tokrang aro sakoni do·drang aro jilanirang aro pilak a·ao malgiparangni pamong ong·gen. Aro Isol an·tangni jagring gita mandeko ong·ataha. Isolni jagring gita uko ong·ataha, me·asa aro me·chik dake uamangko ong·ataha. Aro Isol uamangna patiaha, aro Isol uamangko inaha, Jelbra jelsubo aro a·ao gapatbo, aro uko bamatbo, aro sagalni na·tokrang, aro sakoni do·drang, aro a·ao rogipa pilak janggi gnanggiparangni kosako pamong ong·bo. Isolara mandeko a·bachengo ong·atengon matburingrangni, chini jonturangni, a·gilsakni pilak jonturangni pamong ong·e, nitimgipa ong·china gita Isolara an·ching mandeko ong·ataha ine nikna gita man·gen. Aro an·tangni jagring gita Isol srak srak an·chingko Isolara dakaha, an·tangni bimangon dakaha, mo? Matburingrangni bimango ong·ja, ua nana rokom chio donggipa janggi gnanggiparangni na·tok na·batni bimango ong·ja, indiba Isolni bimang gita, Isolni jagring gita an·ching mandeko dakaha. Aro an·chingara nitimgipa ong·china gita, pamong ong·china, simsakgipa, nirokgipa, a·gilsakni matburingrangna, do·o matrangna, na·tok na·batrangna, an·ching ka·sae simsake nirokgipa ong·na gita nanga. Mo, A·bachenga odhai 2 pod 7 ine agana. Aro Jihova Isol a·ani a·dimuko mande dakaha. Aro ua baljanggiko uni gingkolo spoataha. Unon ua mande janggi gnanggipa ong·aha. Unigimin, A·bachenga odhai 1 pod 31o nigana, dokgipa salona kingking. A·bachenggipa saloni mo, sal dokna kingking Isolara jakchak pilgija ia a·gilsakko ong·ataha, ka·sara ripengrang. Salsano, dikdiksano ka·e matchotja. Haida, ensano, minitsano, bia iako dake matchotnaba dongachim. Indiba Isol, uni miksongani aro uni plan dongani gimin Isolara salprakprakon dingtang dingtang uni ong·atna nanganirangko ong·attokaha ine an·ching skie ra·na gita man·gen. Unigimin an·ching niatkode nikna gita man·gen. Ino snigipa salko Isol mai dakskaa. An·ching anti gimik niatgenchimode salara antisao salsni donga ine an·ching ma·sina gita man·amo. Isolara saldokna kingking kamko ka·aha, aro saldokna kingkingde uni dingtang dingtang ong·atna nanganirangko ong·ataha. Indiba snigipa salora Isolara maiko dakskahana? Hai an·ching niangna. A·bachenga odai 2 pod 1oni pod 3ona poraibo. Indake salgi aro a·a, aro uarangni kotokko matchotaha. Aro salsni salo Isol an·tangni dakgimin kamko chon·aha. Aro ua salsni salo ua an·tangni pilak dakgimin kamoni neng·takaha. Aro Isol ua salsni salko pattie rongtalataha. Maina ua salo Isol an·tangni ong·ate dakgimin pilak kamrangoni neng·takaha. Saldokde Isolara kamko ka·jok. Uni pilak a·gilsako dakna nanganirangko dakjok. Indiba salsa mangmangko Isolara neng·takna gita snigipa salko ua donaha, rakkiaha. Uni gimin ka·sara ripengrang, an·ching iano chonbegipa skie ra·aniko skie ra·na gita man·gen. An·chingnaba Isolara anti gimikko Isol kamko ka·na gita cholko on·aha. Uni giminsa da·o iano an·ching example on·aniko nikna gita man·enga. Isolni example on·aniko. Uni gimin saldok kam ka·china ine an·chingna Sastro aganabamo. Indiba snigipa salode Isolna neng·takani ong·a. Uano kam ka·a jeba so·otako man·chongmotchina ine an·ching ua nikna gita man·a. Uni gimin ka·sara ripengrang, an·chingara saldokna kingking Isol jedake kamko ka·a, an·chingba kamko ka·na gita nanggen. Unon an·chingni janggi tanganio an·ching kangal ong·ani, cha·asiani dongjawa. Aro minggipinara snigipa salosa an·chingara neng·takna gita nanggen. Skanggipa Isol an·tangan neng·takaha, Isolan an·chingna daksinningangaha, neng·takdile mesokangaha. Isol ua salko pattiaha. Isolan dingtang mancha ua salkode pattiaha. Beben gipin salrangkoba apsan daken pattia. Indiomba snigipa salara dingtang mancha Isolko gisik ra·na dakgipa rogipa ong·aniko mesokna, ia snigipa salko ua mesokaha. Isol ua salko rongtalataha, mo? Isolara dingtang mancha snigipa salkode rongtalatahana. Uni gimin changgipino anga na·simangna badia sal sagipa sal, badiagipa sal snigipa sal ong·a, uko na·simangna gipin video talatanirangko on·skagen. Uni gimin ka·sara ripengrang, ia somaini bako an·ching skie ra·anide, Isol saldokna kingking kamko ka·a, snigipa salosa Isol neng·taka. Je saloba neng·takna man·aia ine Isol aganja, indiba snigipa salosa Isolara neng·takaniko mesoka. Uni gimin badiagipa snigipa sal aro badiagipa sagipa sal uko anga gipin video na·simangna mesokataniko dakgen. Uni gimin na·simang sakantinan ia somaini bako Isol bang·bea pattiani ong·china. An·ching ia dipet Nama Kattako ia gnigipa attamni bako skie ra·angna. Uni gimin na·simangni nisoenganina aro na·simangni share ka·enganina na·simang sakantikon mitela. Uni gimin jedakode mikkangchi an·ching nambate Nama Kattarangko ning·tue uiangna aro ma·siangna gita man·gen, na·simang chakchikgija videorangko nianggenchim ong·ode sakantikon mitelbegen. Uni gimin ia somaini bakode anga ia dipet angni chanchirimaniko dontongna gita ska, sakantinan Isolni bang·bea pattiani ong·china.